Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Төгәлҗәһин Няҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгт шикрин, урһмл тосна, адамчин үнн өсдгән баһрв. Иим то-диг 2021-гч җилин моһа сарин ашар Әрәсән банк зәңглҗәнә. Эн хот-хоолын үнн эс өсчәх бәәдл Әрәсән правительствин социальн чинртә эдл-уушин үниг батлсн кергин аш болҗана. Хам-хоша бәәх регионмудас Хальмгур альм авч ирдг йовдл өсәд, эн зер-земш бас үнтәрдгән уурв. Азербайджанас земш зөөх хөрлһн зогссн хөөн адамчин үнн баһрв. 2020-гч җил боднцг бичкнәр урһсн учрар эн земшин үнн бас өөдсмн. Һазадын орнас зөөдг малын хот үнтәрсн, арслң мөңгн кимдрсн, малын инфекционн гем икдсн бәәдл такан болн һахан махиг үнтәрүлв. Аштнь Хальмгт моһа сарла хот-хоолын инфляц 11 үлү процент тогтав. Хальмг Таңһчур эрүл-менд харлһна келн-улсин эмчин, травматологин болн ортопедин шинҗлтин цутхлңгин көдләчнрин баг ирв. Эн номин цутхлң цуг орн-нутгин травматологин болн ортопедин куратор болсмн. Багин гешүд республиканск больницин травматологическ әңгд хәләҗ болн гемнҗәх улсин тууҗла таньлдв. Хальмг Таңһчин эрүл-менд харлһна министрин дарук Галина Динкиеван келсәр, хамдан күцәх кергин туск күүндвр тогтв. Цутхлң регионмудт көдлҗәх эмчнрт ямаран чигн дөң күргхдән белн. Тер дунд телемедицин олзлҗ консультац, оборудование болн медикин халхар гиҗ хотл балһсна эмчин учрежденин директор Рашид Тихилов келв. Өлг-эдин болн әмтнәс авдг алвна әңгин ахлач Андрей Бембеев мөрн сарин 30-ла тогтсн декларационн кампания тускар келв. Эврәннь оруһин декларац нотариусмуд, адвокатнр, эврә үүлддг арһлачнр орулх зөвтә. Дәкәд болхла, лотерей шүүҗ авсн болн букмекерск конторас ору авсн улс. Кемр эврәннь бәәрнән нәәмәдлһнд өгсн болхла, бас тооца өгх кергтә. Давсн җил эврә өлг-эд ахр кемд олзлҗ хулдсн әмтн, көлгиг 3 җил олзлсн улс энүнд орна. Өлг-эд эврә тоод 5 җил бәәх зөвтә. Иим неквр 2016-гч җилин үкр сарин 1 шинин хөөн хулдҗ авсн объектмудиг тоод авна. Эн өдр 9000 улсас күскндүр 1000 күн декларац орулҗ өгв. Цаглань декларац эс орулсн улс ялд унхмн. Хальмгин 11000 бичкдүд школд үүлддг болн эрүл-менд батрулдг региона лагерьмудт болн нег пансионатд амрхмн. Учрежденьс көдлмштән белн бәәнә. Дәкәд болхла, багшнрин болн эмчин көдләчнр көдлмшт авгдҗана. Мана үрдүд зунар сәәнәр болн тустаһар амрх зөвтә. Бидн эн цуг эв-арһ олзлҗ бичкдүдин лагерьмудин инфраструктур ясрулҗанавидн гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков темдглв. Хальмгт «Через тернии к звёздам» грантын төсвәр баһчудт кулинарн эрдм дасхҗана. 2 сарин эргцд 10 көвүд-күүкд хальмг, орс, итальянск, маңһд хот-хол болн десерт кедг дасв. Эн курсин чилгчәр давсн марһанд орлцачнр дасч авсан үзүлв. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгд хәләтн. Элстин политехническ колледжин оютн Жасмин Алдамова 2 сарин эргцд Әрәсән, Италин, Хальмгин болн Татарстана хот кедг дасч авв. Хулдын болн технологин колледжин багшнрин болн оютнрин һардврт күүкн кулинарин болн кондитерск кергин медрл авв. Эднә селвгәр болн дөңгәр замчин эрдмиг дасхд амр болв гиҗ келв. Сурһулин 2 сар давсн хөөн көвүд-күүкд 2,5 часин эргцд такан махнас зер-земштә хот болн торт кех зөвтә бәәсмн. Десертин бисквит урдаснь кегдсмн. Энүг зуг кеерүлх керг үлдсмн. Халун хотыг болхла жюрин өөр кех бәәсмн. Жюри болхла хотын бәәдлиг болн амтыг үнлсмн. Төсвин йовудт көвүд-күүкдлә долан: кулинария, цергә белдвр, компьютерн курс, хореография, операторск искусств, хаңһлһна керг янзмудар давв. Эн төсвд 2 сай арслң мөңгн йилһгдв. Хальмгт эн сурһуль һаха сар күртл давхмн гиҗ төсвин һардач Светлана Хинеева келв. Ут тоодан 200 сурһульчнрт медрл дасхмн. Курсин чилгчәр орлцсн күн болһнд герчллһнә цаас болн портфолио өггдхмн. Кулинарн эрдмин марһана ашар һурвдгч орм Айтана Джемгирова, хойрдгч орм Жасмин Алдамова авв. Дииләчин нер Аюр Сумьянов зүүв. Эдн цуһар һашгуд, мөрәс болн кубкс авв. Авсн медрл җирһлд болн көдлмшт кергтә болх гиҗ төсвин орлцачнр темдглв. Аҗин Светлана, Тихона Чингис, Кажинбан Анатолий. «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Мөрн сарин 1 шинәс авн «Хальмг үнн» газет бичүлҗ авч болҗана. Таңһчин һол газетиг умшдг бәәдл өрк-бүлин сән авъяст тохрв. Газетин көдләчнр тойг болһниг соньн кехин төлә чидлән әрвлхш. Энүнә халхд регионд болҗах кергин, мана таңһчд бәәх әмтнә, моңһл әмтнә җирһл-бәәдлин тускар медҗ болҗана. Дәкәд болхла редакцд шин зәңгчнр көдлҗәнә гиҗ газетин ах редактор Евгений Бембеев келв. Эн җилин түрүн өрәлд мадн 4000 үлү экземпляр кеҗ аввидн. Эн болхла тана дем, тана түшг болҗана. Тегәд мөрн сарин 1-әс авн мөчн сарин 25 күртл мана эн җилин хойрдгч өрәлин бичгдлһнә кем эклсн бәәнә. Тегәд цуг таднд үрвр кеҗәнәвидн. Ода мана газет, «Хальмг үнн» газет болхла, ода хальмг келәр һардг һанцхн, мана делкәд һанцхн нег газет болҗана. Тегәд эн газет бас мадн ода өдр ирвәс иигәд шинрүләд, шин юм орулад, ода мана сеткүлчнр дотр, тоод наста чигн сеткүлчнр йовна. Дәкәд чигн баһчудыг мадн иигәд үрвр кеһәд дуудҗанавидн. Тегәд мана газетд ода медәтә чигн улс, идр наста чигн улс, баһчуд чигн эврә бийдән туста материал, туста илткл олҗ авч чадҗана. Тегәд эн җиләс авн мадн кесг-кесг бас шин рубрик секҗәнәвидн. Эн болхла бурхн шаҗна тускар, мана моңһл келтнрин тускар, мана ода баһчудын тускар «Саглр» гидг рубрик болх, бичкдүдт нерәдсн «Кермәш» гидг рубрик болх. Тегәд цуг таднд иигәд үрвр кеҗәнәвидн. Мана газетд бичүлҗ авад умштн. Долан хонг давад Целинн района Шатта эко-хошт мөрн сарин 24-д «Бамб цецгин» фестиваль болхмн. Җил болһн олн зүсн һазрас у өргн, Улан дегтрт оргсн урһмлта хальмг тег үзхәр туристнр ирнә. Эн ик керг-үүлдвр түрүнд зерлг бамб цецгүд хәәрллһнә төрт нерәдгдҗәнә. 3 җил хооран «Бамб цецгин» фестиваль орн-нутгин әмтн икәр соньмсдг керг-үүлдврин 10-на тоод орсмн. Цаг давад «Бамб цецгин» фестиваль кесг гиичнр тосхдан белн. Хотл балһсна нег отельд эн җилин эклцәс авн ирх әмтн бәәрн бийдән үлдәҗәнә. Ирсн улс «Бамб цецгин» фестиваль болн талдан чигн соньн тоотла таньлдхмн. Ирдг гиичнрин то җил ирвәс өсәд йовна. Отельд болхла сән таал тогтаҗана. Фестивальд ирсн улс хальмг келн улсин хот-хоолла таньлдхмн. Эн өдр орлцхар бәәх 15 һар ресторанмуд эрлһән орулв. Арһлачнр шимтә хальмг махнас чансн хот гиичнрт кехдән белн бәәцхәнә. Баһ Дөрвдә района цутхлңд Тундутово селәнд түрүн болҗ экобоксмуд тәвгдхмн. Шишлң контейнермуд әәмшгтә болн мөңгн уста коммунальн бог хурахмн. Экобоксиг бәәрн хазна мөңгәр муниципальн зураһар хулдҗ авв. Дөрвн контейнерин үнн 132000 арслң мөңгн тогтав. «Әрәсән өрк-бүл болн иргч» нерәдлһтә журналистнрин марһан эклв. Андрей Первозванн көрңгд 2 сай арслң мөңгн орв гиҗ марһана бүрдәгчнр зәңглв. Энүнд тоод бәәх СМИ болн эн медрл дасчах оютнр орлцҗ чадҗана. 2018-гч җилин туула сарин 1 шинәс авн эн җилин мөчн сарин 15 күртл өрк-бүлин төрт нерәдгдҗ кегдсн көдлмшиг мөчн сарин 25 күртл илгәҗ болҗана. Тодрхаһар марһана тускар Андрей Первозванн көрңгнә сайтд медҗ болҗана. Давсн җил Хальмгин орлцачнр финалд һарч ханлт авсмн. Марһан барин СМИ, радио, телеүзлвр, интернет болн социальн төсвс янзар давхмн. Күндтә телехәләгчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.